Duha ibuni ju khe test khlaima sala era maidu. Keng honing snaiba jima sanglai khala nana jitsba. Keng hona na thiri lakha maiji. Maiji snaibi thi exactly blokha. Acha, duha juthai lugurao, ang duha Nagaland Kohima Jakhama nolai ha dong. Hornbill Festival, Nagaland Hornbill Festival dirok thoyaba. Festival. Bukhe naiman phaiba jingjang ang saingin jakha, odehe era ha duha nisne phununang. Bisang thangdara naj naj nudu. Ibla bisni dara sola, jitsma traditional sola. Ade ko. Bisni jinis brand. Ko ilaba. Hau be jima strop to krip jine du lakhe. Ejang jabkha bumu laisi brand mainang. Ai thao sisa ide hamsini. Gibin gibin jaji dong. Acha, please don't touch ani dopha kha. Era mung brai lang phuton se brai masa de. Daojing. Art and craft, painting. Era phunu rum e dangba. Exam machine. Ago gini apa? इधर कहाँ जा रहे हैं? इधर से बाहर। Nasib. Ju wine. Ebla ju jima, jima sangla, ju jima smaikala cherry wine. Angur jang slamyaba. Era jabukha bisini traditional, no. Ibu jabukha. Jadu, ile ning short vlog khlai dada nisne phunu phalang nang khisa khisa khlai da Hornbill Festival ni bariha. Ode, ule ning mailai phalang nang. Jadu ing ade next vlog ani sang mailai phin bunang. Juthai lugurao.